Sam 8. Ekäni Mähemnin, wäpka biŋam gäripi gakŋi nikektä kome kuduptagän intäjukun itak. Wäpka biŋam ärowani unita kunum gänaŋ naniktä gäk ganiŋ oret täkaŋ. Täŋpäkaŋ iwankayetä mäyäk nadäwut yäŋpäŋ nanak paki-kät iroŋiroŋi-kät yäwetpäŋ yäwoŋärek täŋiri kap terak ganiŋ oret täkaŋ. Teŋirä iwankayetä nadäŋpäŋ umuntaŋpäŋ man kum api itneŋ. Täŋpäkaŋ Ekäni, näk kunum terak dapun täŋpäŋ imaka säkgämän ketkatä täŋpeŋkuno, komepak ba guk komeni-ken yepmaŋkuno u yabäŋ yäwatpäŋ nadäwätäk ŋode täk täyat; Anutu, imata gäk äma mewäni ninta nadäwi ärowani täk täkaŋ? Imata ämawebe watä säkgämän it nimik täyan? Nin äpani ude itnaŋipäŋ wäpnin biŋam epmäget kudän nikek ude nipmaŋkun. Bureni, imaka päke u kudup yärepmitpäŋ gäkŋa bumik nipmaŋkun. Ude täŋkaŋ imaka kudup ketkatä täŋpeŋkuno u yabäŋ yäwatta nipmaŋkun. Ude täŋiri imaka kudup u gämotnin-ken itkaŋ. Yawakät tom ägwäri, barak ba imaka imaka gwägu pähap gänaŋ komeni komeni kuŋat täkaŋ u kuduptagän äma gämori-kengän yepmaŋkunotä itkaŋ. Unita Ekäni Mähemnin, wäpka biŋam gäripi gakŋi nikektä kome kuduptagän intäjukun itak.